یخ ئنا موسم آخریکو لمحات آتیٹ سر مس تو ایلو کنڈا کہ ارے ہرا علاقہ غاک او سوراب نا تحصیل آک اوتیٹ کہ ارے تحصیل گدر ٹی کہ ارے بجلی نا حوالہ اٹ کہ ارے ہرا مخلوق ءِ کہ ارے مشکلات آک او، ہرا وڑ اٹ کہ ارے او تینا زند ءِ بسر کننگ ٹی او۔ اوتا پاننگ ہندادے کہ 24 گھنٹہ ٹی ننے 2 گھنٹہ بجلی ملنگ ٹی، ہرا 2 گھنٹہ ٹی کہ نن تینا کہ ارے پچ ئس استری یا کہ تینا ہرا کہ دیر ئنا کننگ کہ دیر ئس یا کہ پین معاملہ ئس ہندن ارے، ہرا کہ بجلی تو ہرا ننا کاریم کہ ریلیٹڈ او تو او کافی رہینگرہ اور ننے کہ ارے کافی مشکلات مننگ ٹی دا بجلی نا حوالہ اٹ۔ تو ببو نن مزید کہ ارے ہرا تحصیل گدر نا مخلوق ءِ اوتا کہ ارے بجلی نا کہ ارے مشکلات آتا حوالہ اٹ نن اوتان ہرفنہ، اوتا حال حقیقت ءِ نما مون آ تینہ۔ بجلی دا ٹائما انت ٹی گدر ٹی ننا شش فیڈر او۔ اچھا، مچا بلوچستان ٹی 4 گھنٹہ ننا مخلوق اینو احتجاج کرے پائے، ٹھیک ہے بھائی، دا 4 گھنٹہ تو ننے قبول او، لیکن ہندا 4 گھنٹہ ننے کلیئر ملنگ ٹی افس، ٹرپنگ کیک چڑا۔ ٹرپنگ نا تو وجہ دادے اسہ فیڈر، کل فیڈر آک اسٹ ایلو تو کنیکشن تسنو تا۔ داٹی واپڈا مکمل ملوث ءِ اور ہندا وجہ غان ننا بجلی چڑا ٹرپنگ کیک، ٹرپنگ نا وجہ غان ننا علاقہ نا فصل آک کننگ کہ دیر اف ننے۔ علاقہ والا مخلوق ءِ ٹوٹل کل علم مرو دا بارٹ کہ دا غالباً ہفتہ غاتا ہیت ءِ، ہفتہ غاتان بلکہ انگا زیادہ ہیت اسے کہ دا اخس کہ بجلی نا مشکلات مننگ ٹی ءِ داڑے۔ مالو 6 گھنٹہ مس داڑے ہرا کہ دا زمیندار کمیٹی اس انت اس اسو ہرا کہ دا بجلی نا انت ترتیب تسر بھائی 6، 6 گھنٹہ مرور، لیکن ہمو 6 گھنٹہ ءِ دریر 4 گھنٹہ کریر، 4 گھنٹہ غان پد ہم بجلی داڑے ننے ملنگ ٹی اف۔ تقریباً 2 منٹ بریک، 10 منٹ بجلی اف۔ بجلی نا بھاز داڑے حالت آک خراب او اور پین تینا بجلی زیادہ ارے چلینگ ٹی ءِ داڑے اور لوڈ شیڈنگ تم زیادہ ءِ اور 20 منٹ او یا 15 منٹ او، 15 منٹ 20 منٹ ٹی اسل دیر اس پیدا مننگ کپک نن کنین۔ اور ٹو فیس اس اگہ نن ارے ہنداخس کہ الگ کینہ تہ کہ دیر ئنا کننگ کہ اسٹارٹ کینہ بٹڑے تہ خلینہ او انگا نوا ءِ اتو ہنا۔ بس ہندا وجہ غان مچہ دیر ئنا بھاز انت ارے داڑے۔ نم بنگرے کہ مخلوق نا ہندا پاننگ ئس کہ نن علاقہ نا مخلوق اخس کرین بجلی نا حوالہ اٹ کرے ننے واپڈا نا کنڈان کرے ہچو تعاون حاصل اف اور نن تینا اخس کہ لینک خراب مرے وخت ئس یا کہ بجلی نا معاملہ مریک تو نن تینٹ اوتے مجبوراً جوڑ کننگ آ مجبور مرینہ۔ اور ایلو کنڈا کہ ارے ہرا 24 گھنٹہ ٹی ننے 2 گھنٹہ بجلی ملیک، اوتیٹ نن کہ ارے تینا ہچو ضرورت اس پورو کننگ افن۔ تو واپڈا آن اوتا خواست کننگ ہندا پاننگ ئس کہ واپڈا بایدے کہ ارے ننے علاقہ ءِ کہ ارے 24 گھنٹہ ٹی 6 گھنٹہ بجلی ایتے تاکہ نن تینا زند ءِ جوان وڑ ٹی تیر کین۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔